Padeak gi anok, ati de belek gedo dio ya, cukup nan de anok ku de o ya. Mengero jijai anok ku de o ya. Ba mising kilak, cengak sudo mising lo do o. Kemnang otok ya, jano jijai nasib o. Jano jai manei nyen, jano jai tayuk nyen, bi o an ca belek da ba. Nipe pnoan ba titik ogi. Tiak ne bi merenyeng kulo da. Oi, cigai ku maham da. Munengan mai te kilak. Tegio bi sudo mumei. Bi o an ca belek, berbulan ca belek da. Pe ba anok ku woi, ade udah kemliak anok ku coa? Kepadeak kulo idup ku yo perenyeng bae kulo woi ya. Oi, sesido be. Ya Allah ya Tuhanku, kenabul ba anokku ya Allah, jijai semanei nyen, anti pada banyak si jai tayuk, o ya Allah. Gen padeak nasib keme o, keme saro terus woi ya. Ya Allah ya Tuhanku, nipe ba anokku ogi? Jano masiak ijai tayuk, jano masiak ijai semanei nyen Tuhan, tulung woi, kenabul ba woi, nanya ba si jai semanei, ku ba nyen si jai tentera da ba. Ya Allah ya Tuhanku, nyai ku bogan muo dio woi ya. No, anipe pno anok no woi ya. Ya Allah ya Tuhanku, kenabul ba duoku yang kedua yo ya Allah. Duoku pertamo o ca ko kemabul, yang kedua yo kine ku ke kemabul woi. Nanyo ba anokku tunok woi, ya api ba gilo anokku, ku ba masen woi. Dah kelok tu caci ku melei ami anokku tunok woi, ya belek resiko ngen uku ba. Ya Allah ya Tuhan, nak. Oi alam selano, dia woi api dah rekam dia anok. Mak. Aye, anok. Uku lah ni kuat. La ilaha, alhamdulillah, wah kenabul Tuhan ye ye, kero ne kero? Oh, guru ku. Iya ya sen nak. Uku ha. Uku lok nikah lawan ku ba. Weh, pokokne kumu harus muruh pernikahan. Nuruh tenok. Belek resiko nguku dah. Ha, nyen na ma? Nyen na ma. Pokokne ma, uku lah meriah-meriah ne ma. Uku lah musik. Wah antara ne uku melei. Wah rajo belek ngite. Kami ngite melei kelaliku. Kesini kumu dengar lu. Lah, ku semanei, jano selawei? Oi, te bang ngemo. Lah, ya Allah, ati ko buba. Ano tako ku ko ba semanei. Mana lok tunok tegea. Lah, kumu makan, melok ku tunok, ku tunok. Tapi te ngemo. La ilaha illallah, cagean adat eno ami kalo tunok moi pene au. Kira kemana ku mubo, amu kumu melei ngen tuan o, tai ne ku mubo, ite bang ngemo. Ha, dio kemada ne be. Sekian ni cemlite. Ha, musik si tanggung, nan sudah kute ne si tanggung. Ciba. Dio salak keliak ko no. Coa. Ha. Ko dah lo ngemo nyo nyo nyo. Lagak ro seharuah ne. Seharuah ma uku ngelui nini. Wang rajo belek nguku, kami ngelui kesno. Antaroan. Biasa dah likep sengo. Awe tapi. Oh, badan kejang. Lah dia ba bi musim muji, dia pasal kate likep sengo tambah sengo. Pokokne cia kulo namen, ku lok nikah. Kumu madeak ngebak. Ha, bak on lok sinah mujung ne, 17 meter. Ami te ca memenuh ne adat cam. Sudo yo suatu saat nikah ugi ba ca si bayi. Asik aku nama dah. Pokoknya kumu serba salah. Uku nikah salah. Ca ku nikah salah. Ijai manei salah. Ijai ku au salah. Kedau ku saruah nah? Lah ca ku dah semala. Nok ko dah kelok muang likes ngo, ko muang de ba ca o. Ca si ku kemuang. Tapi ite ngemok, no ngemok, tu si ke kubau. Ciba ngamuk, nadeak pepelon nok, bak bi tuai. Uku madeak rono, Om. Uku bi madeak ngen mete ku, Om. Pokokne si arus melei ku caci 20 juta. Ha dio yo, Beb, arak mujung 17 meter. Kambing lo. Kero. Ca si salak keliak pak bisan ku, ah. Ati ku tama bisan. Masih keciwo. Sok nambah tu itu. Pokoknya cigai ku namen bae. Pokoknya awi o ba nadak ku malu ma, uku lok nikah. Uku ba baga mota ko jai tentera ko ala eno. Na ma cigai ku namen, uku lok nikah. Ha, caci ade sekian uku madeak ngen bisan, ca ku na madeak bisan. Uku ti ku tama arah bisan kumu o. Ba cigai ku na madeak do ro, kan kumu nikah, uku jano bak nikah, uku pokoknya harus nikah. Ijai bae da no, tapi ite lok namen da nyen, jano ite ngemok, jano ite ngelei, da oda kelok namen. Ngemok. Lah ngemok ke ipe peseduar ne ite ngemok. Ku ba neker ku ko ba semanei, uku ne dasei no. Weh, cigai ku namen da, pokok da ite ngemok, bak lok ite ngelei ya. Rupo ne masiak si jai lau tayuk. Weh, cigai ku namen da, pokok da ku nikah, amen pada saat ku nikah lok kumu teko, teko samo teko, dan uku nikah. Dia ba ku mul piau da dumai nyo. Au, diem ku da dumai. Coa ade pendukungan. Anok lok nikak coa si dukung. Anok jai tayuk coa si dukung. Anok jai manei coa si dukung. Kero ayuk seharus ne? Bosan ayuk. Cigai ku paham igai. Cigai ku paham igai keadaan, cigai ku paham igai, cigai. Cigai ba ku namen ro dengan mak ku. Tak si setuju tak ba ca, pokok ne ku harus mendapatkan suami. Igi nyawai ku da. Enja tu coa buliak, jano coa buliak. Masalahnya ku kan uku harus ku ade pendamping. Cigai ba ku namen apo eh. Ku lok siuk kilak. Harus ku o cetar membahana. Ade. Bedok lok bedok. Aja be ade. Ah, bosan selalu ayuk. Oh, coa nyo tok akam liak amen gayang buik tu si melut. Uku jai manei coa dukungan. Uku jai tayuk coa dukungan. Nikeak coa dukungan. Mediak coa dukungan. Kedo ayuk ya saruan? Hah, bosan ayuk. Magak ayam. Ya Allah, ya, ambi selingkuh, ati tetap berhati, Dina. Ambi selingkuh. Kau, kau, ati nikeak ko bi selingkuh ya. Buat dian ku abis. Buat seler ku abis. Buat pang ku abis. Ini ayah. Selingkuh dah ko. Selingkuh dah. Selingkuh dah. Mati yang ada ku. Ya pada wah. Rokok abang ade, Bang. Rokok abang ade, rokok. Guna abang ade, Bang. Guna abang ade, Bang. Abang. Demi cinta, Bang. Rokok abang ade, Bang. Rokok abang ade. Abang. Cigai ku abang abis ku keno, Bang. Parah ku cigai. Abang, kupi ku cigai. Abang bi selingkuh dah. Mopo ai belayar mui? Mopo ah, lo mopo ah? Oba yo singgah kerja ko ade pie ba. Lo mira mopo ai yo. Lalu ku majok dah ke bako ade dia. Oba yo kira di lain musim lagi ba lo tedak ke sana. Woi, si keruan no. Nani ku lo dogen lo tuno. Padane lo tuno. Bijo ai asen ba? Do uku de rengam ku meker ne. Si madeak si ngemok, uku meker uku bi siap caci lalau ngelui. Do do temiuk nu do kemiuk anok ku ah. Ade ku temiuk bah. Rupo ne gen kecewa bakal mate anok o, anok nu meliuk gen. Maso si demok caci ne. Lai o pada kembuka ku merengeng tiak ne. Uku bi siap caci dah 1 juta. Modal lo ale o. Gen kecewa jano si meliuk. Yo baku si gen adak ne. Si manei. Si madeak si selawei. Anok ku bah manei. O je anok nu ah. Rupo anok ku. Alah, alah, pe siksa kono. Calon adukku. Lupang putu je ya. Berkaya ai, berkaya anok ku ya selawei. Pokokne kulo madau si, kulo bae. Nyo adak tu dah sabar bae dah. Sabar. Pada nikah ku baca, ku nikah ku baca. Sabar, kemliak anok para kagu. Biru lah mata. Biru putus tangan suara. Biru, biru, biru. Pokokne Mak, kumu harus nikah ku dao. Cukup lah tunda, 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 tunda. Mediar si. Udah kelak, nak perbabe kong kelak. Tiga kumbu ye kok cigai. Lo ngemok, cam ngemok, mendon. Lo tu meli. Tapi ku melapu harus singa patoi ngeprisi. Woi, kader te dia, nak. Mana kader te sia? Baru sini apa tu? Dau ku nulo nak ku. Nak jang nak ku. Sini ingat nak ku. Nunggu apa? Nunggu aku demi cinta, nunggu. Mete ku blau. Oi, blau dong o, dong o, nanyo ku no, dia baca ku manyo. Wah, jangan ku ada. Bah tau, bah lawu, wih lah tau, iya ke bah lawu. Rum no, anu, no. Tau ku dia min bama sakit, ya ya lah periksa, pisum kada kager, mata ya gero. Ya blok di kau aku tu kero tu no. Operasi, ya ya ya, boy. Tiga kau. Kami anak ku. Pokokne uku siap lok muno, si jano si muno siap uku dio. Yo cigai uku siap, dio dak ado uku dio, cigai uku siap. Tapi Mak, uku mencintai si Mak, uku nyaba de sikso Mak, yang penting uku nikah. Uku yo cak uku dah sikso dah nyen, nano kemliak ko potongan nyo Mak. Uku nyaba uku sikso Mak, yang penting uku nikah ngen si Mak. Ame ko kebiak lok nano, uku coa merestu ko nikah ngen. Kero, tapi uku mendoakan bae ko nikah, keliak kan nu hasil sudo ya nu ko cak gelen ade. Yo pir bawa si sikso ko dio ya. Mak yang kedua ini goi. Uku nya demi cinta Mak, demi cinta. Ade ino. La ilaha illallah, gero anok nu awei yo. Ya Allah, ya Tuhan. Dio masih ko ikut campur urusan keme. Urusan keluargo keme, urusan keluargo. Kamu urusan keluargo tun, masih ko campur. Lok tun anu, lok tun anu. Sekarang ko ikut campur urusan tun. Mujua tun lok majea ko dah. Yo ba contoh model nu ye, tebabea model ye, camiu nadeak tun tuai ya. Model yo ba dah. Pelia idup nu. Cak si mudo ke cinta dah. Lah, uku mencintai si. Cak si mudo ke bae, kembiak manei bae. Kembiak ne ko, kembiak manei putiak, kembiak ne ko, ko menanggung keliak dio, bloak nu bi geser kute. Uku nya, uku demi si, uku geser-geser serba salah. Demi si mencintai lok si geser kayo, lok si geser kayo serba salah bagi ku. Dio si ko campur urusan. Kata ko mopo inok ku. Oh, kau lek kau dah membiru. Ko camiu nadeak inok, camiu restu inok. Manei nikah ngen manei, ayo bambu ne ko dah no, ko atu ko. Dio masih ko ikut campur. Mak pokok na nikah, Mak nikah, Mak nikah, Mak nikah, Mak. Ku membiak, ku mencari kau, ku yo ba model lah. Cuma anok ku dah dio ke model nya, giak no gi. Kero telo menoa titi. Si kumu belot nilai uku, garo kumu na uku belot. Oh ya bawa hasil no. Woi babaik, ku menang ngetiak nuang. Mama, asa ku kumu nya bel'o, ha? Uku lok nei kumu, kumu dagek madeak tun. Iya no kumu model yo. Ha, ajo ku curiga dah, ku coa ku mimo keadaan uyo kulo ah. Coa si berapo ku madeak tun, uku ba hamil ko bel'o. Coa ku keluar. Coa ku tidur lalau coa. Coa ku madeak tun. Tidak ko timbang kan, kan uku mu coba kalau ijai semat budok kuat kumu. Ayo model ne uku ya semat budok keluar ya model ne. Pokok ne uku lok namen. Mak, ko uku semat budok dah no. Asa ko ada keturunan tiak no ke Jawai. Mak uku mangin. Segala ada nyua ada tiak te yo mak. Tiak Jawai ja tiak. Do o tiak Padang. Kumu ada tiak ku tun Padang, kata te Jawai ya. Atanya. Jawa ni aku dah pada Padang bodong anu. Ku tak ku dah mak, abak ku te si tau ipe dah tak tun Jawai tak tun do o tak tun Padang, kumu coa jelas kulo gero keadaan no. Nah uku semala uku do, kalau semala uku je ha. Mak uku te si namo pede bak ku dah nuan. Dia anak nu gero dah model yo mudo. Pokok ne ku coa kulo namen, punya badu ku minyak ku kayo, o mer ku mini, yang penting kulo belek dengan si, gi uku mencintai si demi jano bae coa masalah mak, pun para tabis coa masalah, pun silo tabis coa de masalah. Kupi tabis coa masalah, poek tabis coa masalah. Yang penting uku nikah ngen. Apa yang ada yang dicintai udah keloku. Otai neko yo rangan Lesti neko yo, serai nyo kebodong nu, serai nyo ngan. Ai ko pacok ko miling bae ku rangan Lesti ne. Ko menyamakan uku ngen Lesti bae suku tai ne kan. Ha, kecantikan ku melebiak Lesti. Babu Lesti tu model yo. Mak, nyanyi nam pacok. Wah, uku nak uku nyanyi besok deh Lesti uku nak. Lo uku mau uku nyanyi mak. Lo nak. Lah. Kejora ho, ku lepas cukup sekali seumur hidup. Nah. Nah, lo kan. Kan? Ini ulang baru ini kami aja ya. Aku cakap pening bangga aku anu ujar. Oh, ko bangga ke keme, warga keme. Ketawai kau. Masih ada arlat tadi no. Au, uyo mak yo bae. Uku lok belek ngen do o. Ngen manu yo. Kunyau kumu pokok ah, kunyau kumu mide bae. Coa si kumu mbin sarot coa, uku mbin sarot mak. Belek ba no, gen ba ko mide neda. No ko aduk nu, ko aduk di. Lah, amen si selingkuh igai gero ku do mak. Lah ko ba mide ah, naok coa ko gele. Kun madeak coa ko gele. Uku sudo mimo buku inu dah uku. Ai kumu yo secara halus dah kumu dah. Kada-kada ah ba renyuan no. Kan ada terpaksa coa ko mimo. Poak nu madeak coa ko mimo. Si gero si muyo yo si. Ulah ne muyo yo bisa ajaran sesat kulo. Coba. Udi duai banok bah rai. Idup udi rai. Hoi ko yo lok uku madeak ne. Ko kebiak cito ngen aduk nu, gero ulah aduk. Si ba ulah. Munggah ko tepinyot kak dia. Kunyau uku tepinyot kak aduk ku, coa si kak aduk tun. Ha. Uku biar-biar kulo yo madeak nane ya. Biar-biar skuter awok nu, biar-biar skuter je. Kikis. Cegam neko urusan uku. Ndu am aduk ku ku rila. Ha. Neci aduk ku ku rila. Kalau si ijo kayo biru kadi ku rila. Coa urusan dengan ko. Bodong, ko dah bodong. Ha, bukti dah Lesti dah. Lesti baga bayo si bentuk ne, lok si belek igai, uku yang mingga mani bae no. Bentuk ayo belum tentu ku dapet igai. Ko liak tun do nak TV o, kutu tun do o menyang Lesti arak gen do netizen jano do. Wah, kami model nu ya bali lah. Tanau di duai sado dukungan, indok sado dukungan, model dio sado dukungan. Coto dibukung au. Sudo semanei moko ai telok belek igai. Bodong kan. Bodong. Lah, uku cinta. Uku baru tadi cubo moko au. Masih tu cubo moko au, uku cinta, uku gi belek igai. Uku meli susah au. Ai, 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 mbo ya geras uku ni kulo meli susah au. Uyo ya beda mak. Uku ya kulo namen igai, lok ku mimo coa mimo, ku lok belek, ku lok magea aduk ku igai. Ku lok belek. Guno nu madau aduk nu. Guno nu madau. Doko cemabut. Doko madau cemabut. Di dau ya. Pada kageron ko de gilo. Pada lok ni. Coba dah. Model no coa si itu do, nikah si do renying no. Sigam no keadaan-keadaan ku, coa si keadaan no. Jibeak kulo ku nikah igai lok jano. Uku bi bausan kulo. Tuai no uku belek mangan. Si madeak jibeak. Jibeak belek, uku bi ajua awok ayo si tenggak belek. Aduk ku, getar repot. Oh, tai ne tobo yo coa si mendukung kehidupan ku. Uku lok bahagia, uku ba tiko ba. Minyak mani kayo, uku bahagia. Mulok mani kayo, uku bahagia. Endung gam nawi yo, uku bahagia. Kebahagiaan te beda-beda, uku bahagia pas siksaan. Gam nawi di. Ah, kapulan. Belek. Soan uku dah muloi ku bosan. Uyo baik ku minggu egau. Tobo madeak ne Lesti, Lesti. Gak kan baes do o. Baik bah. Ku misal kau. Pokok ne uku haru uku mencintai aduk ku kan. Wah, masalah gau dia, kan gau yang gazap, yo. Salah. Mesti lah tuan. Kali semua hidup. Betong. Kata ka betong, cigai sinyal. La ilaha illallah. Cigai data. Nasib ya malang, nasib ya malang. Muloi ku berkarya lagu. Tau ya model ne. Nerai ku tu nerai. HP nuang. Gunung. Kedua weh.